Berarti Julak Arna nih wahini di sekretaris dewan leh. Ya, aja. Sambatannya tuh sekretaris dewan. Melayani dewan. Jadi sama aja melayani Dewan Perwakilan Rakyat, sama aja melayani rakyat Banjarbaru. Nah, buannya tepuk tangan dulu. Kita kedatangan Ibu Sekwan. Kota Banjarbaru buannya. DPRD Banjarbaru nih. Nang di Murjani tuh gedung nang tinggi banar tuh gedungnya. Nang di higa mula. Ih, urang aja lalu ah. Cangang, tingginya gedung ini. Caka singgah kada apa-apa jua. Padahal. Padahal rumah rakyat jua. Ya, gitu teh. Nah, di sana tuh komisinya berapa anu Julak? Batulis surat, ya. Bakertas. Enggih. Ini tulak ka pasar gin kada perlu lagi. Ini di rumah babelanja. Nah, kaya itu jua. Oh, berarti ada nang terobosan baru nih. Apa teh Julak nang pian ulah nih? Ngarannya tuh mang lah. Ngarannya Si Mapan. Si Mapan. Keren ja pang ngarannya Si Mapan. Singkatan dari Smart Parliament System. Smart. Menyamanakan bagi masyarakat, menyamanakan bagi anggota dewannya. Inggih. Dulu tu lo bingung urang handak apa nih, handak disampaiakan kaya apa caranya. Bahkan urang tu kada tahu. Uh sekalinya boleh ha ai lah masyarakat jaba nih betakun lawan DPRD, Boleh. Boleh bujur. Nih mun ini dahulu kan itu mahadang bila ada perlu hari kerja badapat. Kada usah lagi. Sambil di warung nih, anu nah. Kicakanya lah anu misalnya di sini dia andaki mode pos ronda kan. Iya. Nah, kawa ai jua ya kalau bujur pulang. Sambil di warung aja kita, nih kita iya, iya, iya. Ikam aja lah ngarannya nah ikam. Nah, najan-najan ada disahuti aja dari anu misalnya komisi 3. Nah, ada sahutannya alhamdulillah. Alhamdulillah. Rakat pulang. Iya, gitu. Bujur. Nah. Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung ja ka warung poros. Hehehe. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Amang hari ini imbah dari maunjun lawan lari culture tadi. Nah kebetulan ada pina manggah-manggah sedikit singgah pulang ke warung amang nih. Apa hari wahini kam pina kadap sore, imbahnya pulang kamarian jua kadap jua hari pina musim hujan wahini. Nah kebetulan di warung amang sakalinya ada ibu julak, salah sambat, Julak Arna nah. Nah ini buannya ini ada Julak Arna. Julak Arna kaya apa habar? Alhamdulillah, Amang Utuh ai. Napa ada lagi alhamdulillah tarus kita. Nih sidin nih lawan ulun nih, kada urang lain buannya. Bahari ulun pernah bagawian wadah sidin. Ulun, pian ingat lah bu, ulun bahari bu, maanu bubuhan padagang iwak wadah pian. Flora fauna ya. Flora fauna bu lah. Bubuhan kabun, bubuhan paiwakan. Pemburung. Pemburung jua. Jadi ini nih, nih jua urang tua apa reuni. Ini Bu Arna, Julak Arna nih. Kaya apa habar? Alhamdulillah. Alhamdulillah baik. Amang Utuh pang masih aja kah utuh? Alhamdulillah, nang kaya ini aja bu, ulun mawarung nah. Maanu-anu kaya ini. Cuman ulun lihat-lihat nih pian pina lain wahini nih. Awet muda jua buannya. Bisa banar. Yang penting amang tetap utuh. Alhamdulillah nah. Amang tetap utuh jar sidin. Hujan-hujan nih imbah lari culture tadi. Nyaman mangopi, nah kopi, wadai ada di hadapan. Nah bujur bae. Bahagia nang hakiki ngitu ngarannya. Bujur banar, apalagi ulun bu lah nang kaya kita nih di Banjarbaru nih. Ulun katuju bae. Handak ka situ bae ada taman, handak ka situ pulang ada taman. Di mana-mana ada taman. Banyak taman bae. Maunya ja ulun nih, tamannya aja. Hati ulun pang kada bataman-taman. Ada haja. Kan ada haja. Sidin tahu banar Amang Utuh ni kaya apa bahari. Bu, tadi alhamdulillah habar baik lah bu lah. Alhamdulillah. Nih ulun handak manganalakan pian nih gasan kakawanan nang panonton setia Warung Poros. Nah. Bu, pian nih kakawanan mungkin handak bakanalan sadikit lawan pian. Boleh pian kisahakan Julak Arna nih siapa garang? Nah, ulun nih lah, Amang Utuh lah. Kita mungkin sudah kenal lo. Tapi bubuhan kakawanan pian belum tentu kenal. Bujur. Nah, bisa jua tadapat, uh ngitu jar. Uh, sakalinya jar kawannya Amang Utuh sakalinya. Bacuur nih. Ulun nih ngaran Arnawati Sufiatin. Amunnya di kantor dikiau Ibu Arna. Amunnya di pasar Julak Arna. Ada di pahumaan di wadah kamanakan Nini Arna. Nini Arna, Inggih. Di rumah Mama Arna. Nah, itu banyak sebutannya itu. Munnya di kantor bagawi itu jar urang tu lah napa yo. Di kantor nang bubuhan wakil-wakil rakyat tu nah, ngarannya apa tu ngarannya tu? DPRD. DPRD. Nah, di kantor DPRD tapi kada DPRD-nya, nang maurusi DPRD. Nah, jadi wakil-wakil masyarakat Banjarbaru ni kalo baisi kalo nang dicucuknya saban 5 tahun tu, dipilihnya wakilnya nih, daerah mana, Banjarbaru siapa pilihannya wakilnya, Cempaka siapa wakilnya. Nah, inya tu nang dipilihnya tu nang menang itu bakantor di wadah kami tu. Oh, berarti Julak Arna ni wahini di Sekretaris Dewan leh. Ya, aja sambatannya tu Sekretaris Dewan. Melayani dewan. Jadi sama aja melayani Dewan Perwakilan Rakyat, sama aja melayani rakyat Banjarbaru. Nah, buhannya tepuk tangan dulu. Kita kedatangan Ibu Sekwan Kota Banjarbaru, buhannya. Nah, Julak, ibu kah, Julak kah? Julak aja gin. Bila ibu tak ke kantor, bila Julak di Di sini Julak aja gin, Julak Arna. Ini kan pian berarti di DPRD Banjarbaru nih. Nang di Murjani tuh gedung, nang tinggi banar tuh gedungnya. Nang di higa pula. Ih, urang ngajin lalu cangang, tingginya gedung ini. Caka singgah kada papa jua padahal. Padahal rumah rakyat jua. Iya, nah. Itu teh. Nah, di sana tuh komisinya berapa, anu, Julak? Tiga banyaknya, komisi. Inggih. Tiga buah. Inggih. Komisi 1 ngarannya, Komisi 2, Komisi 3, Komisi 1 tuh bidang sosial ekonomi. Sosial ekonomi. Sosial, ya. Inggih. Kesejahteraan rakyat lah. Iya. Nah, yang keduanya Komisi 2 ekonomi. Yang ketiga apa namanya tuh yang infrastruktur tuh, apa namanya, nah, pembangunan. Oh, pembangunan. Inggih, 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 inggih. Oh, berarti anggota DPRD nang di komisi itu total jumlahnya tuh berapa? 30. 30, Julak lah. Ketuanya satu, tahu lah Pak Gusti, Gusti Rizky itu ketuanya. Rizky, inggih. Nang dari Golkar. Inggih. Nang wakil ketua satunya. Inggih. Ibu Neni. Ibu Neni. Nang Gerindra tuh. Oh, inggih, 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 inggih. Apa namanya? Oke, gas. Lincah, lincah, lincah. Nah, itu. Orangnya apa nih, fleksibel aja. Inggih. Yang ketiga dari PDIP, Pak Windy Novianto. Oh, inggih, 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 inggih. Nah, jadi masing-masing komisi sembilan orang. Oh, satu komisi itu sembilan ikung orangnya. Jadi 30 semua. Inggih. Oh. Nah, Bu, ini kan ibaratnya di wadah pian tuh berarti rumahnya gasan masyarakat nang kaya amang nih nah. Menyampaikan aspirasi berarti. Ya. Ya kalau nang ibaratnya handak bapadah nih. Oh, anu, kula anu perwakilan kami teh. Lihatiakan pang rakyat nang di anu nih. Nah, ini kan rancak asa mangulir jua ka tatangah kota tuh. Inggih. Jadi Amang lah, gawian apa garang gawian nang wakil rakyat tuh tadi di situ. Nah, inya baisi tiga gawian sabujurnya, baisi tiga fungsinya nih nah, nang gunanya DPRD itu nah, kita memilih 5 tahun tuh apa garang gunanya? Ada tiga gunanya. Apa tuh? Pertama tuh inya sebagai pengawasan. Nang kedua anu undang-undang, legislasi jar istilah urang bahasa lautnya. Nang ketiga penganggaran. Penganggaran. Jadi rapat, rapat inya penganggaran, iya gawiannya ngitu. Legislasi itu maulah perda-perda. Nah, itu membahas perda-perda, lalu pengawasan nah mengawasi. Karena inya ini wakil rakyat kan, artinya bapikir banar dari rakyat nang banyak nang ini nah, inya mewakili jadi apa namanya, pemikiran-pemikiran yang itu. Tapi inya nih kan keterbatasan jua, artinya kalau memang ada masukan dari masyarakat, harusnya inya bisa menerima. Nah, kami nih kan sekretariat nih mangganii buhan sidin itu, saya kira dari administrasi, dari bahan-bahan sidin rapat, acara, apa namanya, keuangannya, ruangannya, kami yang memfasilitasi jar bahasa lautnya tuh. Inggih, memfasilitasi, amun wadah kita nih mewadahi. Nah, mewadahi. Nah, jadi salah satu nih handak biniannya nih nang memfasilitasi nih. Caranya kaya apa supaya masyarakat nih kawa langsung bahubungan kan. Ah, kada pinandu aku ja lawan sidin nih, gitu karena sudah jadi anggota dewan lo. Amun kada maitihi nang kakalindir nang bahari atau apa, inggih Julak lah. Padahal sidin tuh terbuka aja kalau masyarakat nih handak badapat atau handak menyampaikan unek-unek atau handak batakun sesuatu. Nah, itu lalu kita baulah semacam apa lo ngarannya wahini tu, inovasi kah, Mang? Iya, pambaharuan. Ya. Inggih, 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 inggih. Sesuai ja tu nang kekinian, nang urang dulu kalo kita nih batutulis surat, bakertas. Inggih. Wahini tulak ka pasar gin kada parlu lagi, wahini di rumah babalanja. Nah, kaitu jua. Oh, berarti ada nang terobosan baru nih. Apa teh, Julak, nang pian ulah nih? Ngarannya tuh, Mang lah, ngarannya Si Mapan. Simapan. Keren ja pang ngarannya Simapan. Singkatan dari Smart Parliament System. Nah, itu Smart Parmale, parlemen. Jangan, jangan pina menyeliwas nih lah. Smart Parliament System. Disingkat Simapan. Mapan. Oh, napang teh nang jadi Simapan nih, Bu? Anuannya, tujuannya teh. Simapan tuh lah lah, isinya tuh nah. Mun kita nih nah, urang bubuhan nang masyarakat nih ada handak bahubungan lawan dewan atau kada usah urang tertentu atau dewan tertentu boleh jua, atau keseluruhan boleh jua, menuju komisi bisa jua. Anu, jadi pas anu lo nih lah, bejalan misalnya ada tecelubuk lubang, nah, pas handak maunjun lah. Nih handak maunjun lo. Nah, ada lubang ganal kada teperhatikan, udah berapa kali nih. Nah, tulis ai surat, pakai ketikan munnya biasa kan basurat. Iya, bujur. Kepada, tadi yang jar pian teh. Terhormat Ketua DPRD. Ini kada usah, kena kami ulah aplikasi. Aplikasinya itu ada dari siapa, alamatnya di mana, apa yang dipermasalahkannya. Nah, kena kami meneruskan hari itu jua, detik itu jua, klik jar, sampai wadah kami admin. Nah, kami manu, oh ke ini, oh anu nih jalan nih, Komisi 3. Inggih, gasan siapa ya lo? Komisi 3. Ya, Komisi 3. Kalau anu lah, Mang lah, padahkan jar ketua komisi, oh ini kan diliati, kan dilampirkan jua anunya nih gambarnya misalnya. Oh, ini perlu ditindaklanjuti. Lalu ada pulang perda apa kaya itu nah, yang jadi dasar, perdanya yang berlaku di Banjarbaru nih. Nah, apa misalnya jalan itu apa kaya itu nah, disanding-sandingakan, oh perlukah kita mungkin esok kunjungan lapangan ke situ. Kita bawai PU misalnya atau apa. Nah, itu pang. Jadi tersampaikan, jadi hari kada usah mahadangi nang isuk hari atau hari kerja. Inggih. Menulis surat pulang, mana mengetik, mana maantar. Iya, bujur. Lapah banar. Manamui pulang, Julak lah. Eh, amun ada urangnya. Amun ada urangnya. Ini kan nyaman. Tinggal dikatik aja nih di handphone. Aplikasi berarti ngarannya nih Simapan nih lah. Nah, mun kaya wahini jua tuh mesan wadai gin tumat Nah, sampai. Datang barangnya. Ya, bujur pulang, Julak, kaya itu nang jar urang tuh cepat tanggap munah aspirasi rakyat. Nah, tepuk tangan dulu gasan Simapan. Julak, ini kan ulun nih kan ibaratnya kaya Nang sambil minum ja. Eh, Julak, ulun kada ingat manyarui nah. Jadi buannya ai, hari ini belum ada sponsor. Kada, ini spesial gasan Julak, minuman dari rakyat. Minta rela lah. Ini anu lah, Julak ai. Nah, lawan jua ada wadai ini dari UMKM sekitar Warung Amang jua. Jadi wadai balok Ama Acil Ipit. Nah, Julak mun handak pian rasai, Julak ai, rasai, Julak ai. Ini kenapa? Inggih. Nah, jadi wadai balok nih amun pian pina muar lawan ulun, tawakakan, Julak ai. Biru am muha. Lawas kada bagaya lawan sidin nih lah buannya lah. Munnya balok wadainya nyaman aja, munnya balok wasi kaya apa? Nah, balok wasi itu biru. Amunnya nang handak tanyaman lagi, balok nang bagambar. Eh, balok nang bagambar. Gambar apa nah? Gambar Soekarno. Nah, nyaman banar, Julak ai. Balok lumer Acil Ipit. Jauh lah bajualnya? Kada nih, behigaan sini, Julak ai. UMKM lah. Inggih, UMKM. Alhamdulillah sidin hanyar buka parak warung Amang nih. Cuman ya kaya ini pang jar Amang nih warung nih. Banyak orang laluan anu, Julak ai. Ya. Ngarannya di warung lalu lah. Inggih. Amun biasanya pang, Julak, pian ke warung masan apa biasanya jua? Makanan nang biasa ngarannya produksi zaman bahari lah, kaya guduh, nang kaya itu aja nah. Pisang bajarang. Nah, apalagi nang sudah baumur nang ini, bila gorengan iya. Berarti pian katuju jua mawarung leh? Katuju banar. Nah. Jadi buannya ai, bubuhan pajabat kita nang di atas-atas tuh gin katuju jua mawarung. Bah. Karena bubuhan sidin tuh nang kaya kita jua. Apalagi nang kaya Amang nih, mawarung mulai bahari, mbahnya baisi warung nang kaya ini. Julak, ulun masih handak batatahuan lawan nang buhan pian gawi nih. Kaya melacak aspirasi masyarakat nih kan wahini kan, dari dulu sampai sekarang kan tadi kaya beulah surat, rekomendasi apa-apa, Julak lah. Nyaman sakalinya nih. Nah, nyaman, Julak ai. Inggih, sambil, Julak. Nyaman tuh pang. Jadi Simapan ini salah satu mengantisipasi kendala masyarakat berarti, Julak lah. Iya. Yang handak bahadap nih. Iya. Memudahkan lah, menyamanakan, menyamanakan bagi masyarakat, menyamanakan bagi anggota dewannya. Dulu tuh lo bingung urang handak apa nih, handak disampaiakan kaya apa caranya. Bahkan urang tuh kada tahu, uh sekalinya boleh ai lah masyarakat jaba nih betakun lawan DPRD. Boleh. Boleh, bujur. Nih, munnya ini dahulu kan, mbah itu mahadang bila ada perlu hari kerja badapat. Kada usah lagi. Sambil di warung nih, anu, nah, kicakannya lah, anu, misalnya di sini diandaki model pos ronda kah, nah, kawa jua ya kalo. Bujur pulang. Sambil di warung aja kita, nih, nih, kita, ikam aja lah ngarannya nang Budi kan. Nah jar, nah jar, ada disahuti jar dari anu, misalnya Komisi 3, nah, nah, ada sahutannya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Rakat pulang. Iya, bujur. Jadi wadahnya nih selain menjalankan ibaratnya amanah masyarakat, lawan jua memfasilitasinya lah, Julak lah. Lawan jua nih ulun lihat lo, aplikasi ini kan terbarukan nih, buannya ai. Nah, wah, Amang terbarukan ja Amang. Jadi memudahkan, tinggal mendownload berarti di handphone, di aplikasi apa ngitu ngarannya, buannya, apa, anu, Play Play Store. Play Store. Nah. Imbah ini kan di mana-mana di warung nih sedia wifi aja. Nah, nyaman aja, kada usah bekuota-kuotaan. Bahari sadia wadai aja lah, Julak lah. Ini wifi, bila wifi banyak. Ada, bila alhamdulillah warung ada wifi-nya aja. Inggih. Berarti, Julak lah, ini sesuai lawan nang apa, Peraturan Presiden, Perpres yang amun kada salah tuh 95 tahun 2018. Ya. Tentang SPBE. Ya. Inggih. Sistem pemerintahan berbasis elektronik. Nah, Itu salah satunya kita melaksanakan itu. Inggih. Oh, ini berarti salah satu langkah dari DPRD Kota Banjarbaru dalam transformasi digital lah Julak. Ya. Nah, jadi sapalih ampihan sudah bakal kertas nang itu mana, ya, sampah, ya, mana bubuang duit, inggih. Banyak nang kada tapakai, wadah ngalih. Inggih. Nah, itu pang. Inggih. Jadi nyaman tuh, kaya urang, inggih, jua, kaya urang. Itu tuh salah satunya aja, Mang ai. Inggih. Kena ada pulang kami kembangkan nang model nang sekira kada tapi banyak menggunakan kertas nang itu tadi lah. Ada aja pulang sistem nang Ada pulang lagi. Imbah ada, itu tuh hanya pemulaan Si Mapan salah satunya, kena ada, nggih, nang kami mau olah nang sistem penerimaan tamu, jadi kan nang iya, iya. Model handak betamu wadah kami, kada usah gin besusuratan, tapi isi aplikasi itu, inggih, kami sudah tahu, oh, isuk handak Amang Utuh handak datang ke sini. Iya, iya. Nah, udah ai diterima, disiapkan, disambut. Nah. Berarti bubuhan pian ni lah dasar ibaratnya tuh menyesuaikan lawan zaman digital wahini leh. Inggih, inggih, inggih. Kaitu pang. Nah, ini kan Julak, ulun kan Amang ni kan rancak jua bajajalan, jua melihat, jua ada nang kaya anu apa, taman nang kada taurusi kaitu. Nah. Nah, itu tuh ulun mun handak menyampaiakan ke dinas kah dulu atau ke wakil rakyat ulun nih dulu biasanya Julak. Misalkan ada nang kaya itu tuh, ulun. Biasanya kan kalau di dinas itu ada anu apa nih ngarannya? E-lapor. Iya, e-lapor. Itu yang dikelola oleh dinas, oleh dinas, oleh pemerintah, inggih, kota. Inggih, inggih, inggih. Tapi yang untuk yang di dewan ini berkaitan, inya kena tindak lanjutnya berhubungan dengan pengawasan, fungsinya nih itu tadi nah, fungsinya dewannya tadi pengawasan. Inggih. Kalau pang jar nih, sekalinya misalnya ini sungainya ini kadada pang perdanya, jadi pas ai urang rumah tumbuh di higa-higa sungai ya, berarti kan perlu diulahakan perdanya, perdanya. Iya. Nah, habis itu pengawasan lagi kayapa nih kinerja pemerintah kota nih mengatasi masalah. Inggih, inggih, inggih. Nah, itu. Lalu pulang anggaran misalnya, karena sudah ada laporan masyarakat, pas waktu pembahasan anggaran, eh kenapa kada dianggarakan? Maka masyarakat sudah meminta. Inggih. Nah, itu kisahnya. Oh, berarti ini salah satu anunya jua Julak lah, mewadahi langsungnya jua. Langsung, ada. Iya. Nah, jadi kula-kula Warung Porsai melihat tuh nang ibaratnya aspirasi kita ini belum tejalankan, kawa jua tadi lewat Si Mapan nih tadi. Ya, kayanya lebih mengena maksudnya ke, kalau e-lapor kan, inggih, lebih tindakan nang langsung diantisipasi, inggih, oleh apa ngarannya, dinasnya. Ya, dinasnya. Tapi kalau di ke Si Mapan ini lebih jangka panjangnya lebih terpikirakan. Iya, bujur. Karena kah wakil kita jua lah Julak lah. Nah, karena kan ngalih. Kita ngarannya wakil kita ya. Anu lah Julak, rami jua Julak lah, menang di wadah pian tu leh. Bagawian nih. Urangnya 30 banyak wakil kita. Nah, Imbah kantor. Mudah-mudahan amanah masyarakat nang terutama masyarakat Banjarbaru lah Julak lah. Ya aspirasinya tuh tarealisasikan jua. Lawan jua ulun lihat banyak, alhamdulillah banyak perkembangan jua di Banjarbaru nih. Ya. Maju jua sudah wahini kotanya, alhamdulillah. Masyarakatnya memang pintar-pintar jua wahini. Inggih. Nah, ulun handak manakuni kan nang kaya aplikasi kuta, anu, aplikasi Si Mapan tadi kan ibaratnya banyak banar fiturnya tadi ulun lihat kan. Ada lagi lah Julak nang fitur-fitur unggulannya? Tadi tamu lah contohnya lah. Ya, tamu tadi. Nah, lebih banyak jua mengganii kami begawian. Ya. Kayanya misalnya lah kami nang arsip-arsip tuh, arsip ngarannya surat-surat kah, inggih, berkas-berkas. Betumpuk basusun lamari kada kalamarian. Inggih. Di kami alih media ngarannya. Oh. Di-scan, diulah, disusun rapi, nang kada tapakai lagi dimusnahkan. Dimusnahkannya ada aturannya. Iya, iya. Kalau arsip nasional itu mana yang boleh dimusnahkan. Jadi arsip kami tetata. Lalu karena di dalam aplikasi kami itu ada mencari arsip rapat tahun ini, inggih, tentang ini, wah lain sedikit ciririk keluar inya. Oh, canggih lo. Iya, iya, iya. Imbah itu anu, inventarisasi barang-barang milik daerah. Inggih. Nang kami atur, kami kuasai nih di Setwan. Inggih. Ini nih, oh ini perlu manukar hanyar. Ini misalnya perlu perbaikan. Ini sepeda motor ini 2 bulan lagi harus ganti oli atau harus anu STNK, bayar STNK. Inggih. Nah, itu tuh dilihat dari aplikasi aja. Iya, bujur, bujur. Nah, memudahkan kami bagawi, kada mau membulangkir berkas tuh. Bujur. Tahambur. Oh, berarti salah satu maringanakan gawian jua lah, Julak lah. Nah, mana kaya kekinian. Nah, itu nang jar urang tuh memanfaatkan teknologi secara benar ya lo Julak. Kada nang ibaratnya menyabarakan hoaks tuh Julak lah, biasanya kaya itu tuh. Baik gasan begawian nah, nah micik-micik begawi di rumah kah manyusun ngini, oh ini kayapa supaya baiknya nah, sambil begawian. Bah, nah itu nang ibaratnya kita kawa memaksimalkan, menyesuaikan zaman. Nah. HP semuaan urang ada, ada nang dua tiga. Eh, Julak ai. Julak HP berapa? Sebuting aja. Sebuting aja. Julak, nih kan ulun melihat pian nih seorang perempuan yang hebat padahal Oh, iya, bisa banar. Karena buhannya ai, Julak Arna nih, ulun boleh bakisah sadikit Julak lah. Eh, sarah ja. Julak nih dulu sidin pernah jadi salah satu sekretaris dinas Julak lah. Pertanian. Nah, jadi buhannya ai amun buhan pian pernah merasai atau malihat event zona orang tuh fauna flora kah di Murjani. Nah. Baliau ni penggagasnya. Luar biasa tepuk tangan. Wih. Kawa maulah salah satu Murjani itu nang kaya pasar Pal 7. Iya. Dulu tuh lah Mang lah ingat banar kalau dikiau oleh wali kota, inggih, almarhum Inggih, inggih, inggih. Najmi Pak Najmi, Adani. Inggih. Sini jar sidin. Inggih. Anu HUT Kota Banjarbaru ni nah. Inggih. Siapa yang kawa maulah event nang kada baduduitan. Nah, bujur. Kita ayo jar kita ya kalau sama lawan amang Utuh ini tuh yang begawian ayo. Inggih. Nah, lalu apa tuh nang diulah jar? Ulah ai proposal. Nah, datangi komunitas flora. Inggih. Nah, buhan paiwakan. Flora fauna flora, inggih, itu nah pemburung, pemburung, paiwakan, paiwakan, Betul. Paularan. Paularan, nang reptil. Iya, isinya komunitas-komunitas, inggih, yang bujur. ada. Inggih. Kejaran. Anu amang. Sini nak yo iki. Jadi lah tuh lah, inggih, kita kumpulakan lah. Ih, sekalinya antusias banget. Antusias rame. Wah, ya kami kada usah beongkos-ongkosan, Bu, pokoknya Kami angkot ja. Iya, habis itu ada pulang nang Anu komunitas bonsai, Bu. Bonsai. Anu Julak ai. Apalagi nih? Anu tanaman hias. Tanaman hias. Iya. Imbah itu apa nang ngarannya nang ini nang hidroponik. Hidroponik, ya, bujur. Itu anu kami buka coaching clinic. Bujur. Bah, rame banget. Asli rame. Kada nak bulik, bamalam di lapangan jadi. Perdana bahkan dari siang, pagi lah Julak lah sampai ke malam pengunjung tuh datangan terus. Padahal di pinggir jalan nih Julak kayak kita. Kada ada. Kita Kada memang ke dalam gitu kah? Mencari eventnya nang itu. Jadi sekira orang lalu tuh cangangan. Iya, cangangan, kaya singgah. Asli nang kaya pasar Pal 7. Anu, pasar Ahad namanya. Mirip banar. Mau jakanya wahini, julak lah, bisa. Sampai ada yang anu bonsai itu kan, anu inya tahun depannya hendak mengadakan anu jar. Festival. Festival. Nasional. Mana itu? Rame. Bubuhan bedahi yang datang. Ih, bujur. Sekalinya penggemar bonsai itu bubuhan bedahi berdatang. Harganya puluhan juta lah, julak lah. Umah. Ada mengira di iwak-iwak koi nih, nah harga nang inguan Harga. Inguan sultan sekalinya. Nah itulah anu banyak. Anang ibaratnya amang nih patuh lawan si julak nih bahari nang itu. Jadi kisahnya tuh kami kada nang di gadung-gadung kada, kami jalanan di warung aja, mandir tuh. Warung. Nah, julak nih kembali ke gawian pian nang wahini nih. Ya. Berarti pian sebagai sekwan nih, julak lah. Anu, Simapan ini kan tadi banyak banar membantui pian. Ya. Nah, ini apabila jua nah, anu kan masyarakat kita nih, apalagi Banjarbaru nih, hampir jutaan nih. Ya kalo ratusan ribu labih lah, gitu nah. Ya. DP T aja kan 500 ribuan. Nah, Ya. anu, amun handak menyampaikan aspirasi Nah. ke aplikasi Simapan nih. Anu aja lah, misalkan pas waktu yang sama gitu nah, menyampaikan, aman aja lah melonjaknya penyampaian aspirasi nih. Iya, kami kan, kami jua kerja sama lawan Diskominfo. Oh, iya. Jadi, iya. Keamanan cyber itu dijamin. Lawan kami kan pemeliharaannya jua ada. Jadi insya Allah tuh kada tapi bermasalah, itu sudah diantisipasi loh. Oh, inggih. Ahlinya sudah Ahlinya menganu, sudah ada. Menggaduh ini Ahlinya. Tetangani aja ya lah. Ya. Oh, mantap itu julak tadi lah. Ada sudah di apa jar urang tuh, backup lah. Nah bujur banar. Julak wahini bahasa Inggris tarus amang lihat lah. Jadi buhannya ai, ibaratnya tuh apa yo, jar urang tuh kita nih kada kalah tadah jua lah nang urang-urang di luar tuh, julak lah. Ih, biar urang banua kaya urang jua. Kaya urang jua ai. Harat aja tuh, julak. Ini kan masyarakat kita ni kan banyak banar jua kan, ulun tadi nyambat limpuar tadi ya kalo. Anu lah, pian biasanya nih sebagai sekwan mun batamu masyarakat kita ada nang menyampaikan langsung jua lah rancak aspirasi. Ada aja. Ini kan terbuka aja semua nang karyawan di setwan tuh boleh aja menyampaikan. Nah, kena kami kan pesan berantai, nah kaya ini nah caranya, kami lajari, kena nang maulah Simapan nih ini nah. Nah, kena pian lah biar anu ini nah, nyaman. Atau misalnya ini langsung, misalnya inya datang kalo ke kantor nih. Nah, pian kena kada usah lagi, pian munyak pian, kada kalo uyuh pian. Kaini aja nah. Nah kena, oh iya kah. Nah bulik inya kena bebahabar lawan keluarganya apa nang kita handak sampaikan nah. Berarti diedukasi. Iya. Edukasi ini bahasa laut. Nah. Dapat sidin, amang. Berarti julak lah, buhan pian ni lah sasambil begawian di kantor jua kadang ke lapangan ni jua maedukasi masyarakat kita nih. Terutama nih aplikasi Simapan buhannya ai. Nah, caranya nih bisa buka Play Store, habis itu App Store amun ada aplikasinya. Nah, buhan pian langsung cari Simapan. Basa basi kah, julak? Ada. Ada, langsung lah Simapan. Nah. Kadanya nyaman aja panduannya nih, itu diumpati aja. Kada ngalih, mau bebelanja aja kada ngalih. Apalagi tadi sudah disampaiakan Julak Arna jua. Handak menyampaikan aspirasi ada anunya, bagiannya. Nah, imbah itu tadi ada nang kaya melaporakan atau pengawasan atau apalah, julak lah. Ya, imbah itu kena kita melihat, kita sudah menyampaikan nih. Imbah itu kita isuk hari dilihati kah nih ini anu, diherani urang kah kada kah, kawa kita nih melihati. Nah, sampai mana anu aspirasi kita nih, sampai mana? Oh, sampai di ketua jar. Kawa melihati. Oh, sampai di urang ke lapangan. Oh, berarti sudah tebaca tuh kelihatan. Kelihatan. Oh, kawa nang kita nang masyarakat nih melihati. Misalnya pulang bilanya kada, misalnya tuh banyak-banyak nih datang, datang banyak-banyak. Kita ini kan, ah kenapa ampun ku nang ini kada ditindaklanjuti? Langsung klik pulang, muncul lagi ke atas inya. Oh. Nah, kayak itu. Oh, canggih. Kayak urang jua. Nah, kayak urang jua. Tepuk tangan dulu dong untuk sekretariat DPRD Kota Banjarbaru. Salah satu inovasi nah dari sidin. Ada pulang inovasi yang akan sidin tampilakan ja gasan bubuhan kita, terutama gasan masyarakat Banjarbaru. Banjarbaru. Nah, Banjarbaru tercinta. Nah, Banjarbaru amas. Nah, nang kaya baju sidin, amas. Amas bujuran. Amas bujuran. Ulun mulai tadi, Amang nih, mulai tadi apa manggirap-girap di baju sidin. Sakalinya tulisan amas bujur. Inya banyak ini bawa pasar kita. Amas larang kalu, Mang. Amas larang, 2 jutaan ke atas weh. Amas batangan larang lagi. Amas batangan di sidin. Munnya amas babatis, inggih, bakapala itu. Amas sabigian. Munnya amas baikung bisa malawan. Bisa manawak lawan balokan tadi. Nah, ini pertanyaan paling pamungkas. Ya. Harapan Julak sebagai sekretaris DPRD Kota Banjarbaru, khususnya untuk Banjarbaru yang wahini. Apa nih harapan Julak Arna? Harapan baru, Banjarbaru Amas. Apa tadi, Julak? Ya lah, karena kami ini kan ibaratnya melayani DPRD. Nggih. DPRD itu kan wakil masyarakat. Nggih. Wakil masyarakat puas kami layani, nggih. Maka masyarakatnya pun puas, puas jua. Nah, itu tuh ujungnya. Inggih. Masyarakat senang, sejahtera. Nah. Melalui yang kami lakukan tadi. Nah. Nah, itu aja. Bujur, bujur. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala, bagawi lillahi ta'ala. Nah, itu penting banar. Mudah-mudahan bubuhan sekretariat dewan, sekretaris dewan jua sabarataan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Mudah-mudahan kita Indonesia kembali ibaratnya subur, damai. Amin. Rahmatan, baldatun thayyibatun. Wa rabbun ghafur. Nah. Lawan Amang jua sehat. Amin. Amin, amin. Julak jua sehat tarus lah, amin, sakaluarga. Aku nih patuh lawan sidin sakaluargaan, buhannya ai. Patuh bagaya. Patuh bagaya. Nah, hari ini sidin hanyar ke warung Amang, alhamdulillah didatangi kita dalam keadaan sehat lah buhannya lah. Amin, amin. Nah, Julak, ajakan gasan masyarakat kita nih. Nah. Gasan mendownload aplikasi Simapan nih. Iya. Silakan Julak sampaiakan. Nah, daripada ungut-ungut, membaca-baca berita hoax, baik kita mendownload Simapan ngini. Inggih. Bantu pemerintah untuk memajukan Banjarbaru. Inggih. Nah, pakai aplikasi-aplikasi nang bujur-bujur ngitu tadi. Nah, itu pang harapannya, jadi jangan terpengaruh. Jadi apa nih, bijak bermedsos kan. Nah, bujur, bujur, bujur. Itu. Itulah Julak lah. Tepuk tangan gasan Julak Arna. Nah, jadi buhannya ai, jangan kada ingat download aplikasi Simapan. Simapan. Sampaiakan aspirasi buhan pian yang tentunya gasan Kota Banjarbaru. Mudah-mudahan Kota Banjarbaru semakin menjadi Kota Banjarbaru emas. Nah. Dan terima kasih Julak nang sudah hadir ke warung Amang. Jangan jara. Pian nang jangan jara lawan Amang Utuh. Kena ulun ulahakan mandai crispy. Weh, mantap. Makanan dari sini. Eh, kena aku bawa nasi. Baik, jangan lupa juga kawan-kawan, follow Instagram, TikTok, X, dan juga tentunya Poros Kalimantan. Nah. Dan juga mungkin Sekwan ada jua lah. Setwan Banjarbaru. Sekwan Banjarbaru. Nah. Setwan Banjarbaru keren, keren, Nah. keren. Nah, nih. Nah, IG-nya. Nah. Dan baca tarus berita kita Poros Kalimantan yang selalu update hanya di www.poroskalimantan.com. Dan nonton tarus lah podcast Warung Poros. Tangguhi siapa lagi handak kita undang. Tulis di komentar, pastinya yang rame-rame, yang seru-seru, dan pastinya mengedukasi masyarakat Kalimantan Selatan sampai seluruh dunia. Amin. Nah. Amin, amin. Ulun Amang Utuh dan Julak. Julak Arna. Pamit. Lakas naik haji. Amin, lakas naik haji. Amin, amin, amin. Amin. Padahal Julaknya naik haji sudah. Ini kan belum. Ah, belum. Berdua kita tulak. Nah, siap. Ulun sampean Pak Haji. Bertiga berarti. Bertiga Pak Haji berarti. Dadah.